Tsi ike ndo mengoni mwe mishindzi ikao ndo ibadi ya wentsi. Pvenge yapvo ndo ukaya nge bidi yo wandru washinde wasensibilizeana. Haina mndru yashinde yaelewe ukaya pvanu kweli e dialogue ngiyo muhimu, yaani mahadisi ngayo muhimu, hauka haina ndrongoo zontsi pia zotso kantsi zendeleya ha mahadisi. Haina ndrongoo pia, haina kheri yontsi pia yopangwa ni mahadisi, apvo baada fikira, apvo mahadisi, ekati mahadisi, apvo yusa mwelewano. Pvenge izo ndeze ndrongoo muhimu ikao ndo zaripanga pvanu, razihantsi pvanu, usiku wa leo inu. Eridjo uomba, ike ze ndrongoo izo ngazidjo ka upvira ufupi ufupi, pvenge ha handani, apvo ngaridjo utekeleze Fatiha. Apvo isa itekeleziwa. Eza pvili, ngaridjo udunga ibuwele tengwe, kalima za Qur'an, au kaya iyo, ngariombao dua, na apvo eka ngariombao dua, apvo lazima ripvire waha Mwenyezi Mungu. Ya pvili, ya raru, ngaridjo mkaribisa. Ngaridjo mkaribisa. Ewa, ni mimi kirangu au Arabu. E Qur'an, ngaridjo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم، فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. اللهم احفظنا بالقرآن الكريم. Apvaha kwezi ngaridjo mkaribisa bwana mwandzishi jimla wa sirikali, madama ngasi wazini hawo ngasi wadaoni hawo, yadje yatose le tengwe hau likaribisa. Karibu kwezi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، made heli zahabu wa mimi, wa ima pvanu ndo ukaya ndje nimshukuriye. Hanyu nyontsi pia, mwandzishi jimla wahe SS, mawandzishi jimla ikao ndo mlo pvanu nyontsi pia, makamu raisi wahe le baraza la mawakala, na nyinyi nyontsi pia, madirecteur, shuru waze mwana malikarani, ka Abdul Wahab wa Mduwaza, sha nge pvanu, apvo nge zahangu ndo ukaya ndje nimshukuriyeni, hau le utukufu ikao, mreni ikao, amire le daho, ahudja, riketsi pvanu leo, relance sensibilisation yahe dialogue national, ikao itsawa ni raisi wa daula, ikao tsi hale pvanu ngaidjo ndja ndziani. Apvo ngari mshauri mdjo mwema, kuda kwenye hunu. Nishukuriye wadjau wala wanama, wananyasi wahe bavu, ikao washindi, wadjibu pvanu ha windji. Mwambiyeni ukaya, e bavu inu rangu hale, monsieur le secrétaire national, si ukao dingoni mwe siasa ya raisi wa daula, Al-Imam Azali Assoumani. Amfano kayari ka hwenda harumwa eze voti za 2016, ndjo kaba kama kandida wendji hunu, ra wa Mitsamihuli, ra wa he bavu. No Azali nde yatrende wa handani, harumwa e bavu yatru inu, hususwani nde bavu ya Nima. Ngapvo leo rika udjari watsahe, ya mhima mwatsaho, hususwani wadjo kaya pvanu. E shura yatsahwa inu, ni faliki ya hayo, ngarendo ratwali ye namna ya ushinda rende, wa harumwa ze voti za 2024. Apvo ngapvo mtsahoni, amande heli mdungu uhima, au heli mdungu uhima udingoni mwasi. Ili maudu tsena rihime, idjo kaba ndo itaza kabwa mbonzi, ngarendo ratsahe ushindzi 2024, kamgwa benze. Apvo nge Sekretari na swamba rike wafupvi, wafupvi, apvo ngamkazo yapvo, na umbushirani mdjo mwema wasaya. Marahaba mendji, wassalamu alaikum. Pvenge, ngasi ho dingoni, na ngaridjo waswili 2024, insha Allah ta'ala, amin. Nane zidjo dunga, apvo zidjo dunga. Ngaridjo mkaribisa Madame Zainaba, mwandzishi jimla wahe parti CRC, harumwa le bavu la Mitsamihuli. Nane le bavu la Mitsamihuli. Mwandzishi wa bavu. Kwezi watukufu, mdjihundra wontsi pvanu hunu, heze daraja za hanyu nyontsi pia. Kwezi dhwamana wahe parti ya CRC, ha wakala wahe coordination yahe Mitsamihuli kamili, no wanamama secrétaires régionaux, tsimisiwa pvanu handani nimbushireni marahaba. Nimbushireni mdjo mwema, heri na baraka. Nimwambieni ukaya eka Mitsamihuli hatru, ya CRC yo rangu djana hata juzi ngiyo pvanu. Sha muliho, si wana wahe Mitsamihuli, si wandru wa amani, si wandru wa uhishiliya, wa ritrondeya, basi harumwa ze amri zaha. Beke, amba ndjize na nyongo, sha ngarilo sibiri riparashika. Karitsi namna yo nda dingoni mwa raisi Azali mana si umwandza, izo nyi ngamzidjuwao, si umwandza haku, haku, haku. Pvenge tsidjo para, rifanye muhimu ritshandje. Haku weni yatsu tshandja nende yatshandje. Tsidjo para wadjao, riumbise ye mhuu wahe daula, riumbise madhwamana walo dungoni mwe mhuu wahe daula, ridunge ze faliki zinu, mana ye hakika kapvatsi udjo hudja yake hama Imamu Azali harumwa entsi yinu. Uwo ndo mbaba urilelo, uwo ndo mdzadze uriliso, epvenge ritsikiriri hadala si wana wa CRC, ridja ritrini wapatiko, bayi hakika Imamu Azali, Mnyezi Mungu djo mwahantsi hata hale, Mnyezi Mungu yahantsi madhwamana hatru, pvao, wake pvanu, dasi nao, Mnyezi Mungu yarinike shabaha, shabaha shema, na biswara ndzima, ye Mitsamihuli yahatru, kama laada, wo mtsango wa tongo yapvo, kodja puza. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Izi tengulwa za Al-Imamu Al-Ghazali, yo ntsaha ya Muhammad Madjuu, yo kibabo. Kwezi watukufu. Ridjuwa uka ze ndrongoo zinu zintsi ndrongoo pvoko zitsozingarwa no wandru walo harumwa entsi basi. Sha pvanu ngodjuwa uka harumwa ye duniya kamili, hayina pvahanu ikao ndo pvaliyo Mkomori, basi ye fikira ya Al-Imamu Al-Ghazali ngiyo hipvo. Na ngiyo na wandru wa hipvare pia, mfano, ngaridjo mkaribisa pvanu, mwananyasi mdzima wahe diaspora, yadje yatekeleze ye maoni yayo. Kwezi watukufu wa Komori, kaule mshonda wa pvanu, ye qualité ya hanyu nyontsi pia, na ministre, ancien ministre, directeur, des anciens directeurs, wadzadze na wababa, secrétaire général, hanyu nyontsi pia, assalamu alaikum. Tsiku wa harumwa mdji wa Marseille. Tsidja pvanu ili ndjeni mweniseni ye parcours ikao nde CRC ya mdo pvondze ya irenga rangu mwaha djana. Tsidja pvanu mwaha djana, tsiamrishiwa ne secrétaire général, nende narongowe hele dzina lahe CRC pvondze. Alhamdulillahi, ili nike mfupvi, bo wandru wapvira pvanu pia wadja wafupvi. Rende rifanya ye émission. Ridjuha, ngarifanyao zinu ikao nde mfanyao leo, wo mdjuwa mwende Mwali, mwende Ndzuwani, nana harumwa she isiwa sha Ngazidja, harumwa eze ntsi ikao nde mfanyao. Si wana wa CRC ikao ngaridjihundrao pvondze. Ridjuha harumwa mdji wa Marseille, rende Nice, rende Lyon, rende Paris, jusqu'à le 5 décembre, wafanya bundjilio kuu, ikao le bundjilio lilo, lihimisa ye CRC yahe midji mine yaka pvondze. Lo mdji wa Paris, lo mdji wa Marseille, lo mdji wa Lyon. Ikao le bundjilio lilo lipvira harumwa ze média kamili. Donc, ikao nduhusu leo, baanda tsidjihundru pvanu, djana pvwafanya le bundjilio kuu la Fédération Nationale, waniamrisha ndje pvanu ndje ndrongowe, nimwambieni ukaya ngamina furaha kuu, odjihundra nami nanyi, pvwadzima ne madhwamana ya CRC, ya uka ngarendao ye objectif yaho wana, walio pvondze, ndo hwenda risaidie ze fikira za sensibilisation ne mobilisation ya CRC na le dialogue, na uhimilia ze fikira za ye mhuu wahe daula jusqu'à 2024, sur l'horizon 2029. Kwezi watukufu, ngamdjo kauziye discours hangu yapvo. Nimwambieni ukaya, o wana wahe ye diaspora, ikao wahimilia CRC, bien sûr, mana rende ridji identifier, riamba ukaya pvahanu bayi kwa ye mouvance ngiyo, sha sisi ngarirendao rakentsi ho upande wa CRC, ngesa iyo riparticiper harumwa mkantsi wa ye mouvance. Parce que pvwatsina mouvance, pvwatsina CRC, kapvana uka mouvance. Wende mania rangu mwaha djana, secrétaire général yanambia nende narongowe hadisi iyo, nahenda. Alhamdulillah, makati yanu ngasina adhésion zindji, ikao zangu harumwa mdji wa Marseille, no mdji wa Paris, no mdji wa Nice, no mdji wa Lyon, ikao ye coordination nationale ya Ngazidja, ndo wakofanya ze karti izo wezipveha, iyo nde namna ikao leo ngaridjihundrao. Donc ha umakinifu sisi ngasi ndasi nanyi, haina ndzia ikao nde mzendao. Haina démarche ikao nde mlo nazo, izo ndizo mlo nazo, si wanashe wanyu, wana hanyu, mabani hanyu, bien sûr, nana ukaya hasibabu ya ukaribia ye sirikali ya Azali Assoumani, jusqu'à 2024, jusqu'à 2029. Wassalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pvwatsina CRC kapvatsi dukra, pvwatsina mouvance. Kwezi ridjilia harumwa bavu. Bavu ya nyuma Kongo. Halafu bavu iyo, iyo bavu ikao ngiyo na dhwamana, ikao ye dhwamana uwo, yeka djwenda kinyume na dhwamana, nasi ngaridjo mkaribisa ye mwananyasi, ani mera wahe bavu ya nyuma Kongo, bwana Abu, yadje yatukoleze. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwezi bwana mwandzishi jimla wahe parti CRC, ma directeurs généraux ikao nganyi pvanu, mawaziri wa djana na leo, ma honorables députés mlo pvanu, ma secrétaires généraux, mwandzishi jimla wahe sirikali, tengo djitukufu, wadzadze na wanakadha, wassalamu alaikum. Komredi kiwa dakandaro hena mbuya ya rongowe mbapvi, handani, ngamshukuriyo mkonsiwa. Hele dzina lahe commune ya Mitsamihuli, ngarimshukuriyao. Hauka yo usiku wa leo unu, mrinika utukufu, mdje harumwa bavu yahatru. Bavu ikao si udunga ze fikira zahe raisi wahe daula. Hauka ngamdjuao uka bavu yatru inu nde bavu ikao itowa karari handani iziye mashuhuli wakati ikao owade uka ure. Yapvo, randzi wakati ula tedje hondre leo ngamdjuao uka linde li bavu ikao kadja pvwafanywa Goma. Kapvwadjaremwa Twarabu. Yapvo ngaristehiyo ze karari zahe raisi wahe daula. Yapvo ika SGG, hamba uka randzi djana hudja leo nana maudu. Si wanu wo kasina zadi, apvo kadja mba ndrabo, apvo mbe kadja za lutwa. Epvo nge, ho tsandza tsena ngiyo muhimu. Hauka harumwa ye mabavu nyumeni pvanu, rika harumwa ze statistiques zo ministère de l'Intérieur, ye bavu ya Mitsamihuli ngiyo miongoni mwe mabavu ya mwando ikao watrende harumwa ye matsandza. Epvo nge, ngarishukuriyao ze juhudi izo. Sha ha mwiso tsaha ntimizi. Tsandza nirume mwandzishi jimla wahe sirikali, nimrume raisi wahe daula. Wende wamboshele marahaba hele dzina lahe komini ya Mitsamihuli, haka utsunguwa mwana wahe komini ya Mitsamihuli, hatsunguwa Alhadji Omar Mgomi. Tsidani tsena waya ka utsunguwa harumwa ye komini ya Mitsamihuli ya Mbwani, hafanya ya mtrume Musa, Haruna akhi, hatsunguwe mhuu wangu Umari. Yapvo, ngarimshukuriyao. Rimwambiya ukaya, e namna aka utsunguwa SGG, apvo hakandza ahuze, ye bahari mfi ya djunga yuziwao. Hauka hunu hatru, wende mnangala wa wahatru Alhadji Omar Mgomi. Yapvo uwo, eka hende hwa lamani ye udjana hindru, eka hakantsi wekwe dju ye karisa. Epvo nge kwezi tengo djitukufu, ko mwinu siasa, ngedjo ka ulazimu ze ndrongo zindri za bindu. Lukaya, mzaba ndo pvanu, 2024. Na 2024, nge bidiyo. Tsena mna ikao, e mwananyasi Muhammad, ye uzamba Muhammad Ismail, ale dalo lala, rala djana laribonesa, karina udjo ulila leo, ba ngaridjo ritawali. E mana hindri, nge bidiyo leo, 2024, ye mavazi, ye discours ri change, wake discours ya nyumeni, wake mikontsi ya nyumeni, hasibabu de ze faida za Wakomori. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Discours ya nyumeni, na mikontsi ya nyumeni, na idimba o injenziani. Kwezi, unu mkontsi pvoko utsoha mara entsi kamili. Pvenge apvo hena mndru pia ye udja aonese ushahidi wa. Pvenge apvo ema ane Wakomori pia. Ikao uwakili wandru wambao madéputé. Pvenge apvo he vice-président, Maître Baco, ngudjo djadje arongole ema député, yapvo ema raiya pia warongole. Karibu. Salamu alaikum. Kwezi watukufu ze daraja zanyu pia, tsina urudi ndedje ya ukaya SG sa arongowa hamvumbani pia, pvala hanrongole. Apvenge yeye ndrume hadja pvanu ya djana monsieur le maire, ya kaulu madami, ngamdjuhende. Djana tse marahaba ha raisi wa daula wa rika SG. Kwezi watukufu. Tsi pvanu nitebwe bandi, bwana directeur, mudir jimla wahe le daula ortese sa wasoni. Kwezi watukufu. Ridja pvanu, ridje rambe ndrongoo muhimu ikao nge lazimu zifanyishihe ha muda wa haraka pvanu. Muda wa haraka ili ndrongoo fulani zidjofanyishiha. Karina udjuwa riredjeyi harumwa e kawaida kikomori, yeka kartsi wa nono. Le dalao lidja. Harumwa ze vaccins zahe dunia, ye ndjema nde nurumiao. Yo nde le dalao rumiao ikao, riwana na Delta, riwana na Omicron, riwana ne ze virus nkuu za duniani zatsambala harumwa e dunia. Eka ngarandzao riredjeyi harumwa e kawaida. Eka ngarandzao, à partir ya ho mwaha wa 2022, riredjeyi harumwa ze kawaida za 2018 usiha, na rende ratsantshe, ho windji wahatru, heni djo tsantsa, yadi tsena yatowe ushahidi wa ukatsi tsantsa, yapvo hakika kweli ngarandzao riredjeyi harumwa e kawaida. Basi ngaridjo renge miadi iyo. Eka ritsantsa, mane rende ratsantshe handani, rendjeza ze jitihadi izo, rasi riwana dhwamana sirikali, rasi mawakala, ngaridjo wane bwana yo hata riredjeyi harumwa e kawaida hatru, iyo miadi rirenga pvanu kwezi. Za pvili. Eka udjari mwambeni hukaya, ye mahadisi ya bulwa, ngamdjuwao ukaya yo mahadisi ikao yo ufanyishiha mahala ikao ngapvo nkodo. Sha holiho si Wakomori, si karudjumana, raisi wa daula ngwandzo haritriya harumwa e ankili yahatru ukaya, hayini wakati wandru wapvitsa muda, wandru kantsi wahadisi. Wandru wambe za pvira ndro, ne za pvira nayi. Ana lihakika rangu 2014 hata ridjeri waswili, 2016 heze voti, 2019 heze voti, 2020 heze voti, pvadjiri wana miharibati mindji, hauka e sharia shikana mushkili. Raisi wa daula hadjodjuwa yashifanye, pvatsina uka haparamba mndru. Sha imana waparao, iyo signe un bon républicain, un démocrate qui se respecte. Iyo kasidja paro djira harumwa entsi inu, sha mndru tso balole ani hafanye mna katiba uwo, ile tsofanywa na wandru wararu, iya 2014, code électoral ile pvepvo. Apvenge, ndrongoo mana izo shosha bahi hu. Na pvanu wandru pia ngwadjo hudja. Ketsi na opposition, ketsi na société civile, ketsi na sirikali, ketsi na mouvance, ketsi na mndru, wandru pia ngwadjo hudja. Ngamina liste wandru wao. Kwezi watukufu. Tsikadjari mwambeni wadjau, le bavu la Mitsamihuli la ukaya rundre bahati ya ukaya ninde région touristique. Rangu rirende ha région touristique, yapvo nge lazimu pvatsu tsena ridjane mifano, wananyasi wadjo ridunga. Hauka ritsotrende rirungu ye ntsi, ngeze ntsi zabaki zandiso ridunga. Ritrende rundru plage, ngo mtsanga ukaenda harumwa ze ntsi zindrwadji. Rihundre bahati ya he loteli nkuu ya mwa Ugalawa, ngaridjo riredjeze, apvo sa ndjanzi yani. Eka ngarandzao rundre ze faida za Galawa, na ritsantse. Eka ritsantsa, ngaridjo renga hazini, rirenga hazini, ngaridjo renga hazini tsena, risome, risomese, rile, ridise. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kabisa, randiso hondra enihaya ya hu mkontsi watru unu. Basi alama ya ukaya risa randiso hondra, rihondro enihaya ya hu mkontsi unu, yapvo si handiso karibisa ze ngazi. Epvenge apvaha, ngaridjo karibisa ngazi ndzima, mengoni mwa ze ngazi zahe parti CRC, na nde shefu wahatru, dhwamana jimla wahe le shirika la Comores Telecom, waziri mkamili wahe mali, bwana Said Ali Said Sheikh Ali. Tafadhali, mashukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watukufu madhwamana, mbali na mbali, wanashama wahe ze janibu za siasa, ikao ndo zungao mhono ne mhuu wahe daula. Watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ze mada zivumbulwao pvanu, mdru yadjodjuwa yazitsanganye harumwa ndrongoo ndzima. Wandru wakubaliyo mwendo, na wandru waharayao mwendo. Halafu, waharayao, reka ndrongoo ndjema, reka ndrongoo mbi, waziharayao. Ridjotsaha kwezi rikubaliane, ye débat yahatru ya siasa ikaye débat ya za kweli. Riharaye ze ndrongoo eka ngizo mbi. She zilo ndjema yo urisa. Okaya ngaridjo pvanu pvaha, ridja rudo shindana, owakubali vaccin no waharaya ndawa. Eka pvanu ngoharaya okaya, were mangodjo hufa, epvanu weka ukana mwaha weshe. Président hafu, ma ministres wafu, président de l'Assemblée hafu, ma gouverneurs wafu, ewe ukana mwaha weshe udo renda. Sha, pvanu ngapvo wandru rawaishiya, raha ze discours kazidjatolwa, wamparo wandru watsishanje. Sababu hindri ni, ndo ukaya, ye sirikali wamba ukaya narishanje, wao wandza ike pvala wo opposition wamba pvatsu rishanje. Apvo ngena mambe kaya, si ngarandzo rike na muo, na mparo wandru wafe, basi isi rilo hunu, ramba ukaya rasi ro wa Komori, narike na muo, yo ne mbapvi yo rapvembeya. Eka nyi pvanu ye swarafa mlo nayo, ne ze fikira nkali mlo nazo ndo ukaya, nyinyi, na wamuaminini, ndo ukaya wafe, asha si ngaramba utsi nde hali iyo. Namke na muo, nanu wamdunga nini wake na muo, rido shindana, ukaya, iyo ndo wakati pvwa ukana ntsi. Apvo nge le suala la mashantsho, linu suala la mkano muo na hufa. Owandzo wake na muo ndawapvi, owandzo wafe ndawapvi. Ritsidjihadaye, ze ndrongoo zidjiriyo harumwa ze ntsi, ngarizionao. Ze ndrongoo zidjiriyo harumwa ze ntsi, ngarizionao. Linu tsi suala la mtezo, linu suala lahusu mkano muo wahatru, lahusu unono wahatru, lahusu ukana muo wahe maraiya hawontsi piya. Kodjapvo yake kauharaya, kutsutriya ye maesha haho harumwa taabu haweshe, sha ra wero walo karibu nawe, ngwatso harumwa taabu. Sha malheureusement idja ukaya, nge lazimu ridji opposer, apvo hata harumwa ze ndrongoo ikao ketsu lazimu ridji opposer, naritso dji opposer. Ngaraono ka utsi mwendo. Za pvili, eka ngapvo taabu, eka yapveshwa shama sha mdji hau sha mraya. Heni namna piya, wandru waliyo. Wandru wadungu utsaha ukana rionane, nda wala wamba ukaza nungu kasoda ndro. Wandru waduku ukana usiwo ukana rionane rambe. Pvao wala wendesa, wendeso nayi, wodo haraya, ukaritsionane. Leo zadja zadjiri, harumwa ye dialogue, owendesao wamba ngwendeso nayi, ndo wandzo rionane. Pvao wala wamba ukaza nungu kaza ndo nayi, kwatsuandza rionane. Hayi, kamdatsi hanga tabisha nao. Wala ladhimu wambe ukana rionane, ba karidja kubali. Wandru wamba ukaritsionane. Wala waladhimu wabandaye, wadorenga ze karari mivuvuni. Wandru wandzo rionane. Ngaramba uwo Komori ndrabo. Ngarihadao wandru waridunga, wariamini ukaya si ma leaders, pvao ma militants wahatru ngariwahadayao. Hayini mndru yarenga dhwamana, uka ngufanyo siasa. Hayini wakati pvadja masuala madziro, rahandza, rakadjandza, nge ladhimu yadjitamke. Hauka wamdunga, ngwandzo welewe. Harumwa le suala linu, ngarifalikiyo dahu. Yo ndo pvahanu wandzo wonese. Shika uripara ba ngapvo shuhuli mdjini, nde rale maele, yo tsi nde dhwamana ya siasa, ya dhwamana wa siasa. Idja wakati ngasina besoin, no uwoni wahaho, bo dhwamana waritrendeya wamba kaya, wende dhwamana wahatru. Code électoral. Ngofanyo siasa, utrendeya wandru. Ngarendo ratwali esharia sha nesa ze voti. Halafu wambe kutsudja. Découpage électoral. Hunu ngaudjo uka madéputé wangapvi, hula wangapvi, Ndzuwani wangapvi, Mwali wangapvi. Ngarendo radécider. Halafu wambe kutsudja. Wazinga manyiha ndo hau amini wamba kawe dhwamana. Nge ngodjo udja harumwa ende. Neka ngarehao mtsanga, yo tsi hazi ya parti ya siasa. Neka ngarindo ralime, yo tsi hazi ya parti ya siasa. Masuala mahuu hama nda yao, kuna udjuwa kwezi bo dhwamana, ngahadisiwao, wambe kutsuhenda. Ngodjo udjuwa, wende waunge mhono ezambwao, ngodjo udjuwa wende waharaye, ngodjo udjuwa henda wabadili, ngodjo udjuwa henda watre fikira zindrwadjena, sha hamba kutsuhenda, ngodhulumu wawekao, wahuamini, wahudungu wamba we leader. Yo kayina ukiri. Kayina ukiri. Yapvo ngaramba ukaya, inu, eka ngwandzo ubaki ne swifa iyo ya ukaya we dhwamana wa siasa, kuna udjuwa ke kwende. Ngodjo udjuwa ke kukubali zo randzao. Sirilo pvandru mndru adjina yihutsiyo. Ngodjo udjuwa udja na fikira zindrwadjena, sha hamba kakutsuhenda, yo kayina ukiri. Yapvo hudémissionner. Apvo nge kwezi, emasuala yanu hauka wantrendeya pvanu waka wafupvi, tsina handza niletse hakuu, sha hando honesa ukaya. Mndru hama nduwo ikao hayina zahadja. Reka nda harumwa entsi. Reka ndo dahoni. Reka ne yetso ziharaya. Uhamba mndru mme mwi, tsi djau. Djumbe la sambe. Lamba ukaya, hari mndru mme mwi, dja mama hurwa. Dja mshipa wa mbafuni, bo urusao. Halafu, e mndru afanye. Bahi eka hahuzisa madji yanwe, mnike fumbu, mnike kofi za mbwani, na koko sumba, ni mwadja naye, na mwende naye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayina dhwamana wa siasa ya kubali ya siasa, lazima hena zahadja yahime yazishangiriye, yahime yazidjibu, hena namna zilona udjibu. Kwezi, ridjiliwa, waharumwa ibavu yahatru na ridjiliwa. Na pvanu, ndrongoo zadjibiza mndru, mndru zishukuriya, izo yalisoma fundi wangu. Djamalilayi. Ne kazi usikitisha, mndru subiriye. Ebe nge, ze ndrongoo zarihundra leo, waharumwa ibavu yahatru ya nyuma Komori, na ndo mtukufu wahanyu, ziridjibiza, ebe nge lazima rizishukuriye, djanga ridjo mpara fundi watru, Shaban Adhin, yadje, yashukuriye, le tengeni. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله. Mtukufu wa daraja, hezi daraja zanyu zontsi piya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsimisiwa pvanu, no wenyu nadhimishaye hafla yinu. Ikawa handani, nde mtukufu wa daraja wahatru, mtsundja dhahabu, SGG. Ndo dauni yahe. Ne parti ya CRC madhwamana, wontsi piya, ne idara yahe bavu, ngamshukuriyani, ho mdjo pvanu, mdje mtsanganyihe mfikiri ye maudu yahe Komori. Sha ndo mwambiyani hukaya, pvale eka mndru mwa ndo ziro bweni, mndru angaliya ho heleya. Eka husihire we djanga la ho heleya, ho apvo ngapvo ziro. Ne namna ya utawale dudja, mndru ligabili. Ho pvalo mwamba ndo pvalo ndziya. Apvo nge ridja pvanu leo, hezo mhuu wahe daula yahamba, rizifanya. Misini wandru woshindo rizifanya, ukamfanya zindji, mzonesa. Apvo nge rimshukuriyani. Ye amani ya ntsi yo muhimu. Ukenge amani ya ntsi yotsi muhimu, Yusufa kadjadja mbo wana hanya ukaya, ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Imana ukaya yo muhimu, yo nde bushara ya handani. Nde amani yahe ntsi. Wandru wasomo he mndru ngudjidjazo na ilimu na madiplome mendji, Sha ho kantsi ritsanganye expérience yo pvadzima yentsi yende yo muhimu yende yemana mfaume haripara leo. Apvo ngeri dja wandru mshukuriyeni. Eze ngawo nyitukufu za hanyu, rangwa hena mdji wadje wandru wangapvi wo waza, inde mwana matsoneni benu yadja kamili. Sha ngwa tayari hena wakati mdjo wapara, wahudhuriye. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi, kabla raredja karibisa ye mwandzishi jimla wa ye parti CRC, hama pvo rivungwa wo CRC, ngaridjo itafsiri uka ilo daho. Eka wandru wende waparwa dahoni walimba hindru hata kwadjiliwa. Wandru weka uhandwa wamba ka daho kuu. Epvenge daho ndele kuu. Epvenge kandza nambe uka ye parti CRC ni daho. Na pvo lilo daho, lo uzaya, wilo tsena, ngalizao, na ngalilindwao, lizaye, hata like djindji, au karamba pvanu 2024, ngarandzo raisi, hwenda apvo, hwenda apvo, hwenda apvo. Na apvo, kana udjwa hudja, eka kapvatsi wandru wendji. Na wandru kwana udjwa hudja, eka wandru wole daho, kalidja shinda, ladjipanga laka daho, laka daho kuu. Epvenge apvo kandza nambe ukaya. Yinu ye kampanyi ngayendeleyao. Ye kampanyi ya utsaho wandru wadje wa adhéré, waharumwa ye parti CRC ngayendeleyao. Basi, mengoni mwa wandru ikao ngwayendeleyao, nde bavu yahe Mitsamihuli yatru. Pvanu rizambao pvanu. Ngasina wandru 513, wa nyumeni, wadja wa adhéré, waharumwa ye parti CRC. Ngamu kandza nitangaze na nouvelle huo, ili mumdjuwe, hata ndjoka ukaribisa mwandzishi jimla wahe parti CRC, délégué wahe défense, bwana Mohamed Youssouf. Karibu. Si uno me colonel. Watukufu wa jamalifu, mahudhuriya pvanu, hususwan wandru wazadi wa kwezi gelegele hizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani, ngamrengo ye fursa yinu, nipvesheleye secrétaire général du gouvernement, ne mdrumshe wahe. Ba enyi ba inu, nyahe mdrumshe. Ne namna alekeza libanda lahe, alekeze baraza lahe, alekeze la kuru yahe, yarikaribisa ridje pvanu, ridje rifanye le bujilio djema, lahe CRC, no wandru washangiriyao. Aongeze no mafanya zinu, zilingana nanyi bo madamu, hele dzina laho wanama wahe CRC, ngari upveshelo marahaba, rawe ro wadjomba ho dahoni hunu, rezi medji za ho dahoni hunu, ro wana ho dahoni hunu, zenu mafanya zinu, zilingana nanyi. Ya pvili, pvala tsika urongoziwa, djera mbi raisi, izo yafanya, apvo yaka utsunguwa, Umaru Ngomri, secrétaire général. Ike Mitsamihuli wadjiviwa. Sha pvale mwana mshe wangu Rukiya, haula présidence anisheleza, ewe, pvanu ngapvo Abasi Mhadju. Apvo Abasi Mhadju, eka pvala wa mdzima hula, watsondja mdzima hula. Apvo riyelewana, na apvo nganyi wendji, sha mtsusubutu rongowa, mtsidjore mwadzitso, wadjidjuwa. Apvo ngeze ndrongo izo kwezi, ridjiviwa, aka ngarudjo zitekeleza, omahala ni halazimu. Wona kaudja pvanu secrétaire général du gouvernement, bese pvala nongo na Rukiya, amba kana nge lazimu engeze mbapvi zilera. Ze dakika ndraru zinu ngizo ntsashi. Sha tsika mwambia kana andjo sana nike mkuti, pvanga ranga pvo rangu hahule. Sha nga umba ndrongo ndjo mwambiani. Hususwa nyi wana wahe CRC mlo pvanu. Pvanu ndrongo handani ya parti, discipline. Adabu. Eka mndru ngena baya, eka ngena mvurano nena mwananya, eka ngena mvurano ne parti, mndru redjeyi harumwa ze structure zahe parti, hadja wadja wahadisi. Yo nde namna ya parti. Yo nde namna za rafanya, ravuka, aka sirikali sina limamu. Si ushindana harumwa bengalo. Sheka hasa hamba anava, apvo kapvana yadisa si tsunyungo. Rende hatidozi. Kadhalika, kasi wandru Raamini alimamu. Tsizamba juzi bana madji. Tsamba ka e jahazi ndzima, e direction ndzima, e nahuza mdzima, bese kulera nde abadili hambapvi. Yapvo nge lazimu rirenge mindru riheze harumwa e jahazi wadzima, rambe anapva riheze, opvandra lazimu riheze. Eka e kubali ke nahuza mdzima, e direction ndzima, awe na mndru ngena bahati yahe, usiku yadjo huparwa, yake harumwa ndro lazimu wazirumie. Hapvo ngena yarengwa, nari mshangiriye. Wo nde wahatru. Haukaya, ritsikane parti, la ndo hamba ukana dasi, izo kweli, si nde rafanye maki. Sha kana ukasi che, nge lazimu ribuwe, wananyasi wadjo rangariye, ili rike parti nkuu, iyezi rike niyo harumwa wakati windji. Na wo ka niyo harumwa wakati windji, e shitsongesao, adabu, discipline. Ndo huishiliya, ndo huvura, sha eka madhwamana wahisa wamba ka rifaliki hula, apvo tsena nge lazimu rifaliki, enge ndo hamba zihabari tsena. Apvo nge ze ndrongo izo zikautsaho pvanu, ndiyo pvanu, rizambe. Kaka renda harumwa msafara mle. Na apvo nge lazimu rikane makoshi mema. Nge lazimu rikane hanywa ndjema. Nge lazimu rikane mihono mema. Ili ridje rishinde, ze ndrongoo alimamu yazambao, riziwaswilishe. Pvanu zinu rifanyao leo, mdelewa, ake parti, e hazi ya handani, ndo hushangiriya e sirikali ya lima. Ani ze ndrongoo e sirikali wandzo wazifanye, wazitrenzi yani, si nde lazimu rirenge yerele, ndo eleze maranya. Inde mana ka leo, alimamu hamba kana rifanye dialogue. Apvo yo wadjibu rifanye dialogue. Alimamu hamba kana idjo tsongesa e maesha ho Wakomori yapvwengao, idjo tsongesa e sirikali ike makini, idjo tsongesa zihazi zifanyiwe ke ntsi ngiyo na amani. Apvo nge lazimu riwanye amani inu, o malani riliyo riyambe riwaswilishe. Alimamu hamba ukana ho wade wahadja, nenda mne sirikali yahatru, yafanye jitihadi yahawo, hata leo e Afriki, rilo wandru wa sita. Harumwa Océan Indien, rivungula wo ma premier. Enda mna jara jere Covid. Apvo nge lazimu ze ndrongoo zinu, harumwa e vaccination, be sirikali wayamba, rizibahare, rizieleze maranya, ili e maranya piya waelewe, rifanye vaccination akwa katiruloni pvanu. Ngasina 53% harumwa e cible ya visewa. Sha harumwa e population ngasina 30%. Nge lazimu riwaswili 60%, hau 100%, ili rishinde, ridjuwe mahafala, Mwenyezi Mungu yadjaaliye, uwade ulilao. Apvo nge inde mana zinu ripvirao. Ntsi bure, na yinu nde hazi yahe parti ya lazimu ili ifanye. Katsu hamba ri nde sirikali ndo hamba. Ah, ko siri hantswa parti. Na pvanu e parti na mndru tsaho yezi uka harumwa parti. Na si ngarandzo yezi idume. Apvo nge lazimu resheleze ndjema Wakomori, wazielewe, wadje ndziani, ili rishinde yezi yahatru idume. Apvo nge nde mana e tafsiri yaho mana nyeri dja pvanu ridjo lizana. Eza pvili tsika utsaha nimraswileni, bwana. Ukana surtout na pvi wananyasi wa SRC na nyi mwandru maridunga. Na mlawe harara. Na mlawe hatena, na mlawe harara. Mtsishiye ze ntrantanta zambwa usutwa ndo walo Ulaya. Ani mwambiyoni. Wandru wanu ngasina maha sita warwa djana Zakari Jafa. Wo wandru wani waremwa baridi bo Place d'Excellence na dimanche ngasi pvanu. Wo wandru wani wandzia trakti ngasi pvanu. Wandru wani wala pizza ngasi pvanu. Na pvanu nde ila shehadi, le duka la kufuru kalidjabaya. Ngwazambao ngasi pvanu. Waheza sirikali ngasi pvanu. Apvo keye, ondo ukana baraka, ritsikane harara ndo aho. Hauke histoire, ngasina 55 ans, kudja paro sha diaspora ya changer cours de l'histoire. E u changer cours de l'histoire, ubadili ndrongoo, nde ulo sur place, ndo ridjo wana ndaye, yarishinde, hau yarishinde. Sha ulo hula, hula mnyanya. Hau ulo mtsishangayi na mnyanya. Na mkiradi mtsishangayi na mnyanya. Makasiri yeshi. Sirika seki la kuswasa sezi, litsoshemeza hata ndo bayi. Wakati rala wahula radja hunu, ndo Mnyezi Mungu akauripva mbayi za ezi mbapvi, rido ruma, ndo wabaki hula, warile kiwata walemiwa, wahundru remiwa, wakaoretreti kasina wafati. Mugeni kwenye ndrongoo. Mtsishangaye. Mtsudjoshangaa na mndru yamba kari ya président Azali katsi président. Na pvo nge président de l'Union africaine. E dunia zeti zontsi pia kapvatsi, e kwa musa kaeka pvontsi haraza, likarushila hambi. Zimkubali. Apvo ngeke mndru wahamba heli iyo, wandru reka hindru kwamba, dziwa la dativa, mwinike yani. Apvo boro, apvo boro hata ni wasubima. Mndru kamba izo. Hau mwambe djuwa na mandzuwani. Wamba bwana katsifete. Wando kana baraka. Ha? Yake tulazimu. Nishe tantanta Facebook. Na hindri nizi mshangazeni. Izo djo mshangazani. Eka katsushila raliwa roha zena mwezi. Iyo ni djo mshangazani. Izo djo mshangazani. Enge pvanu kadjashinda rate gudro radja nyo Mitsamihuli. Pvanu Mnyezi Mungu amdjailiyani ranyemera, mwaziluzane bavu lilu pia. Harumwa mdjingani mbesho leni marahaba, Mungu nadjaili fukuni rike namna inu. Ah, nadjailiya, riombe, e gudro yala mtsuke, idje funguni, riviyaze, dje namna mviyazao. Dje namna Mnyezi Mungu, kudjo djaila wa Mitsamihuli, mkado mwenje 24 sur 24, idja si wafukuni bo rulomi. Aweze kusoli toke nasi tuzikundeni, mkesa wanasi. Mnyezi Mungu djailiye gala wabo iwahao hunu, wakelo teli djiwa iwahao male ha ushindini. Zalizo mkadjo bomba, waneka mradja na mbakale, eba nongo fanyo, juzi wanu seba nongo fanyo, samba ayi, si wamba mtsinani mwenje 24 heures sur 24, iyo, prezezi za mze wahangu wa Said Hassan, Mungu namrehemu, Brea Umar Tamu, Brea Idi vice-président, rikawona mwenje 2 heures na 3 heures. Apvo nge imwe nuru mkuu. Ye pare ngedjo hudja. E poro ngedjo hudja. Eza satse yena ngazidjo hudja. Apvo nge pvanu, eka utsaha rimwambiyeni ukana nyi wana serse, na muamini. Beze na huza ngizo ndjema. E maha mitsanu wandru wanu waka pvanu. Walisa voti hitsani. E pare ya Mitsamihuli mkaungo hezi unu, tsenu ridja ritiya. Apvo ngweleya, iya Dimani mndru kaungo hoshi unu ridja ritiya. E ya Mitsamihuli domro honi riti une voirie ya hao, ngwaviyazao. Mwali ngwaviyazao, na wakana ezi kwa shinda feli ya mitra na ruza kutro. Narisikisa. Ehe, mana kutoka bahini. Karifanya oya mtsamda wa saini. Na wakana ezi kwa djaifanya. Karifanya ori andisa. Harumwa wa mtsa. Apvo kese ruko izo, na mdo subuti mwezamba. Ze kilomètre za kudurora zifanya. Wanu kwadjashinda afanya un cinquième harumwa maha kumi. Apvo nge wandru wakana baraka. Izo nizo ndrongoo na zikuru zamba. Kodjo pashi, apvo kapashi. Au tiri na nyenye. Hani, ze ndrongoo zinu. Msikiri wangu wali hadaya. Embu tsoka nshia na mwishiye. Embu tsoka mndru wa mararu. Halolwa. Habitsi maha kumi. Sabu ngono, maha kumi. Haza wana haramu kumi. Kapwe gala wa kumi na haramu. Basi nafanya. Akauheleho. Ali ajita apa hebitsi ndani abege mndru wa mararu. Msawa ndo mlole. Nodi munu juzi. Apvo nge wandru wakana baraka. Eka nga wandru djikura biara tsufanya, sida wala. Apvo nge kanda wala, mtsikiri msubira, mrusubira, masiusha kasubira mtsana. Mrua mona. Apvo nge zo ndizo na kamsaha ni mwelezeni. Kana mkiwa hodari. Mhime, mshindane baga nyazo hamba. Mrasa mbe kana abala tsikamba zibitsi tolwa. Au raha ndjalikiwa, uwa, niko mndru yezi, Mnyezi Mungu. Ewo mndru yezi, Mnyezi Mungu. Pvala wala wakana yezi. Wakana majeshi, wakana mapesa. Sha pvo Mnyezi Mungu amba ngurinika, harinika. Apvo ngeno wakaye wafanye mashawiri. E conseil ndjo wanika, wakadja Alimamu. Mndru yaredjee mnadani hahe ne parti yahe, hadwanika conseil, yadjuhendo msirini yeswali, ye yafiwa yende mdjwamba habari, ye badjilise yende mdjwamba habari, yatsitebwe ndziani, yatsidjuse djanaza, yatsilapvize mndru, ba ndo Wakomori wadjomwelewa maudu wa mvurti. Izo ndizo rafanya, Wakomori warelewa, warivoti, warinike ezi. Wakomori uhandza adabu, uhandza mastehi, uhandza kweli, uhandza ufahari. Sha kaudja ha Mkomori, uke uhandza mndru wa utowa zibwi, na ulapviza, na upasheo. Izo Mkomori kadjandza. Inde mana ka Wakomori wanu na akili. Ngarilo ukiwa namdjuhe, e ngarilo dahunu ngarilo bawe na mwizi. Namdjuhe, e ngarilo dahunu ngarilo no mwenje. E be ihe, ihe andaho. Andjo mabiyani, zo rugu za rabu. Nyontsi piya ngamdjuwa u Dubai, e conteneur yaka ufa 2500 euros, e transport nge yo 5000 euros. Yaka 5000 euros, ngiyo 10000 euros. Apvo ze rugu si heya. Basi sha hindru shilo hunu shatsu heya nde la duwani, na yuwe nduwe washemezao. Apvo nge wandru ukana baraka, mndru tsani ke mle sha tsi kamwambiya ni ukana nganyazo hamba, na ridjihodari, ripange parti yahatru, rikane nvuu, ritsanganye nda sinu wananyasi, ridjihudumu. Wala wake hula hamba ze ndrabo na udeya wandru, watru sisi rudopviro midjini, releze Wakomori zo rifanyao, nizo radjuhandza rifanye, nizo ratsufanya wao wadjuhandza rifanye, ridja ritwaliya, ili ya udjibu, e mahutadjio djimla, yaho Wakomori. Apvo nge nyi wandru wahe Mitsamihuli kamili. Utukufu mwema unu mwarihimiliya, mwarishangiriya, rimbeshilani marahaba. Ala kulli hali, kundu handu za Alimamu Azali. Na tsena, ngamdjo uzonisa tsena, watru sisi Mnyezi Mungu aridjaaliye, e sirikali yahatru, na Alimamu yahatru, Mnyezi Mungu yambe ununu mwindji, na nvuu nyindji, ze anzima muhimu yalawa hazifanye, yalo nizo ndjema harumwa entsi, yasani yarifanye. Ngudjo djaaliya, e dialogue ramba ngarifanyao inu, ako Wakomori piya mba hapvo hadja. Pvasoko iyo parti d'opposition, yamba ngaidja. Ibrahim, ila Ibrahim Halidi, hamba ngudjo. Parti kumi déjà za opposition. Hata ngapvo tsawala na ridjidjuse. Wala tuka opposition wamba ngwadjao. Apvo basai, apvo opposition ngiyo, e mouvance ngiyo, e société civile ngiyo, apvo bismillah. Natohenda, wandru wontsi bakana utsokaya. Wandru wontsi kwa lo maka batso hedji. Ngapvo hedji, utso hedji. Apvo wandru ukana baraka, na mlawi harara. Be namna raka ufanya zi assises. Zi assises ngata zifanya na communauté internationale, kedja ridiriger. Sha rifanya zi assises, wadja warishangiriya. E référendum wadja warishangiriya. Ze élection présidentielle, ma gouverneur ridja, wadja warishangiriya. Ze élection za ma conseillers, ma maires, wadja warishangiriya. Sha wo kwadjo ritrendeya. Asi nde wenye nkodo. Oh non, le destin ya pays ngiyo mihononi hatru, ngadjo zifanya, na ngarombo Mngu ukana ngwadjo urishangiriya, ili ze ndrongoo ishilele waswili. Apvo nge mwanama haunisa pvanu ukana, rangu ngasina mwezi, watoto wadja hunu, wadja kaufanya zi adhésion. Lipandwa mwana, hau wandru wawaona, lisari hundru 513 adhésions. Iyo nusu ya mwezi, kadhalika amba unufanya mwaha, apvo kweli kundu handuza Alimamu Azali, ngamdjo ushinda haku, na rimbeshilani marahaba, rimkaribisa woni, hauku harumwa ye CRC. Nyi wa diaspora, e djitihadi mlo nayo, na muyende ndo ndo ndo, ba ngarudjo hudja. Tsena ngarudjo hudja iho. Hauka pvanu ngapvo wandru wafikiri ukana hari midji owe hamdru utimera. Ata mera. Apvasa mdru tani midji mitsanu, mida midji 10. Apvo ke mdru kata koti uyamba kana midji. Ano, sisi ngarudjo hudja, na si ngarina wone midji yahatru, sha ngarudjo wono Wakomori, riwambiye, warambiye izo wandzao, rihadisi la sinao. Aka sisi ngasina zo hamba rifanya zindji. Rika pvanu, mdru akaula ulaya hidja. Otsuka uharohe, owendji wakaula tsazi hazi. Apvasa mdru ngufani mdzadze wahe, hamba muhentsi apvo ba maudu ndjo djani mdzihe. Iya viwe imbala hudja. Apvo nge ngamwona hawe djitihadi ye Komori waifanyao. Apvo nge kartsi wahara, ngatohenda, ndenda sinu wananyasi, rendera waeleze, ili Mnyezi Mungu adja eleze fikira mbi walo nazo zirohe, ritsanganyihe pvwadzima, riunde Komori. Assalamu alaikum. Shukran, ngashukuriyao bwana mwandzishi jimla wahe parti CRC, na ngashukuriyao, nasi mwe tukufu tsena kwezi. Mana mdjo kani dukala kufuru ilolo kalikebalo. Zaidi tsoka pvale na mndru yakati hamba kufuru, apvo yakaona katsina za hamba, labda mana ukweli kumoyo kado fikiriwa ni zo hambao, akaona katsina fikiriyo pvenge ene wambo kufuru, wala apvo yaka katsina ndjema za hamba. Mana ndo kaya, ngidjobidi, babala mngazidjamba ukaya hamba adu. Ntsuvu mbo basi. Sha mbo ndo bahe ya uka parti CRC na ne sirikali ya Imam Ghazali ngayipvo yapvo. Pvenge ngaritsao itsidjo kama pvanu ridjireme dzitso, neka itsoka ridjireme dzitso, na rika ndo karibu na mtrume, na jamadi lai, yariwombee Fatiha pvanu, yariwombee dua. ولقضاء الحوائج وتيسير المطالب إلى حضرة بالفاتحة. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله وما بكم من نعمة فمن الله. اللهم اكفنا بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا. واحفظ ولي أمرنا ووفقه للعمل بما فيه صلاح العباد والبلاد يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله. Samahani kwezi. Samahani. Samahani. Namtsaho samaha. Na eka ngamrongo, namrongo wandru ka, ngapvo walweze ya kasiri, ngapvo wababu hawo walo Ulaya. Walwazo ya kasiri, wakwatisa wana wababu hawo. Si ngasi iho, ngasize ya kasiri. Ngasi Ulaya ngasize ya kasiri. Msitsanga, ni zefe zinu harumwa ilaka yamba zo weze zatsu. Kwezi, tsi zo djitukufu, kwezi, pvanu ridjidia dauku. Nange, Ay, wallahi, wallahi wangu tsoyi. Samahani.